Shooting khlaima phaihi ang lugurao khe khrip khebo gronhi ang khajaisi jajaokha, ani mind fresh bo ang jajaolakha, ang hemsining khajaisi jajaolakha, ang hamjaolakha, ang khanipha hamjaoma khajaoma. Hamjaolakha. Bisade ska khajai dongba shooting khlaimani. Skabo duha go isade Minali tu bisi lugu laha dada. Saka mane angbo khajalaha go isade. Rasa dada hamjaokha. Khajakha. Tu sang gronlaiba, abitu jang mithilaiba giri, abitu jang mithibala mithide sainlaiba giri gronlaikha, hamjaokha. Ode khajakha. Ode ning khe aji Newton khe thank you riladu. Ang dini shooting khlaiba ha era phaidada. Hayam khebo ang hemsin jang jaokha. Shooting khlaiba habo hemsining khajaisisi jajaolaha. Lugurao khebo khrip khebo gronlaikha, jaga khebo nukha. Ar ang sgang ha shooting khlaima jimo sibo khnaya, hothat khlaihi. Siyakha, Minali garao rihakha, jalakha. Malaila hamjaonang ya, skabo jingla hamjaolakha. Jini Newton Langthasa bo hemsining jing khe juru marilakha. Hemsining sleng ribabo dulakha. First bani. Ang odebani thanks riladu danang danang bo. Newton bo li jing khe ar khlai riphin thingkho stada ang ani khajang hamjaoma suru khajaoma. Ade, ai, mide khlaima lasi jalangsi baoba. Odehe go, abo ade Newton khe nudada, lajiya khai sab de. Siya sahos phaidao dada, hamjaokha hemsining. Thank you.